पूरी गाड़ी खराब कर दी यार। अरे रुको नालायको, अबे तुमने मेरी पूरी गाड़ी खराब कर दी, रुको सालो। अबे जानवरों, अगर तुम पकड़ा जाते ना तो तुम्हारा खोपड़े फोड़ देता मैं। क्या करूं यार, अब गाड़ी को भी धुलवाना पड़ेगा और जेब में 1 रुपया भी नहीं है। ओह नो! क्या हालत कर दी रे मेरी गाड़ी की इन जानवरों ने। इन्हें मेरी ही गाड़ी मिली थी टमाटर मारने के लिए। अब जेब में 1 रुपया भी नहीं है, गाड़ी धुलवाना भी जरूरी। चलो रास्ते में कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाता हूँ मैं। अरे ये भाई कहाँ जा रहा है यार, इससे पूछता हूँ यार। अरे भाई, कहाँ जा रहे हो पैदल पैदल? अरे भैया, दिवाली आ रही है तो दिवाली को बाजार करवे जा रही हूँ इंदौर। अरे भाई, यहाँ से इंदौर 10 किलोमीटर दूर है और तुम पैदल पैदल जा रहे हो इंदौर? अरे साहब, हम गांव वालों के लिए क्या 10 किलोमीटर और क्या 20 किलोमीटर, हम तो गांव के लोग हैं साहब, झोला उठा के चल देते हैं पैदल पैदल। अरे भाई, मैं भी इंदौर जा रहा हूँ, बैठो मेरे साथ, छोड़ दूंगा तुम्हें भी इंदौर। ठीक है भाई साहब। बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब आपका। अरे धन्यवाद की कोई बात नहीं है भाई, इसे अपनी ही गाड़ी समझ। ठीक है, चलते हैं। हाँ। अरे भाई, ऐसे कैसे बैठे हो? इसे अपनी ही गाड़ी समझो, आराम से बैठो। हाँ। यार भाई, तुम्हें जल्दी तो नहीं है? मैं सोच रहा था, ये गाड़ी पूरी गंदी हो रही है, इसको धुलवा लेते हैं यार। अरे भैया, म्हारे काय की जल्दी, म्हारो तो और 1 घंटो बच गयो, तमने गाड़ी में बिठा लियो तो, तम तो धुलवा लो गाड़ी। ठीक है भाई, तो गाड़ी धुलवा ही लेते हैं यार। अभी मजा आएगा ना भिड़ो, पहली सी नागिन निकाली, मुन्ना पे डोला लगला। अरे भैया, गाड़ी धुलवानी है यार। धुल जाएगी ना यार भाई साहब। यार, गाड़ी धुलने वाली है, अब मुझे मेरा दिमाग लगाना पड़ेगा। भाई, अपनी गाड़ी धुल रही है और मुझे लग रही है बहुत जोरों से। मैं आ रहा हूँ अभी 10 मिनट में बस। और सुन, तू इसे अपनी गाड़ी समझ के अच्छे से धुलवाना। अरे भाई, इधर आओ। अरे भाई, इन्हें ठीक से धो, अपनी गाड़ी है। अरे भाई, इधर आओ। ये इधर ठीक से पानी मारो यार, अपनी गाड़ी है। अरे भैया, आपकी गाड़ी है या उनकी गाड़ी है? अरे भैया, म्हारी गाड़ी है, थोड़ी ढंग से धोवो यार। ठीक है भैया। क्यों, धुल गई गाड़ी? अरे, गाड़ी चकाचक करवा दी मैंने। अरे वाह यार, तुझे बाथरूम जाना है क्या? हाँ यार, बाथरूम तो मुझे भी जाना है। तो चला जा, पीछे जा। ये लो भाई साहब, धुल गई आपकी गाड़ी। अरे भैया, पैसे? अरे भैया, मैं तो ड्राइवर हूँ, मालिक तो बाथरूम करने गए हैं, वही पैसे देंगे। जब तक मैं गाड़ी साइड में लगा लेता हूँ। चलो ठीक है। अरे भाई, यहाँ की गाड़ी कहाँ गई? अरे भाई, तुम्हारा ड्राइवर ले गया और बोल के गया कि मालिक पैसा देगा। अरे भाई, मैं कोई मालिक आलिक थोड़ी हूँ, वो तो मुझे बिठा के लाए थे कार में। अरे भाई, मैंने जब तुमसे पूछा था, जब तुमने ही तो बोला था कि मेरी गाड़ी है। हाँ भाई, बात तो सही बोल रहे हो तुम। मैं ही जोर जोर से चिल्ला रहा था, "मेरी गाड़ी, मेरी गाड़ी है।" भाई, कितने पैसे हुए? भाई, 500 रुपये हुए तुम्हारे। 500 रुपये? ले भाई, 40 रुपये बचे, मेरी तो हो गई दिवाली। मेरी तो यही दिवाली हो गई रे, इससे अच्छा तो पैदल ही आ जाता। यार, बम फटीका का बाजार में तो आगो मैं, पर पैसा तो है ही नी म्हाका ने यार, बम फटीका काय से लूंगा फिर मैं? अरे भैया, इधर आओ, इधर, इधर। अरे भैया, लो, चलो अपनी दुकान पे, अरे चलो, इधर आओ भैया, इधर। अरे इधर आओ। अरे, चलो अपनी दुकान पे। अरे इधर आओ। चलो तुम तो। अरे भैया, इधर। अरे इधर। अरे इधर आओ यार। अरे भैया, मेरे साथ जाइए, अरे मेरे भैया, गिराक मेरा है। अरे भैया, मेरे गिराक है, अरे पहले बुला दो इनको। अरे पहले मेरे। अरे छोड़ो यार भैया, यार म्हारे असो लग रियो इनी दिवाली पे बाजार में फ्री में फटाका मिल रिया है। जदे म्हारे इनंग से इनंग लोच रिया है, कैसे लूं यार? पर चलो भैया यार। चलो, चलो, चलो। अरे भैया, तमे अपनी दुकान में जो फटाके चाहिए, वो सब ले लो, सब मिलेगा। लो, देखो इधर। तो भैया, म्हारी पसंद का उठा लूं? अरे, सब उठा लो, जो तमे चाहिए, अपनी दुकान है। हाँ, हाँ। भैया, वही दो यार। यो पूड़ो? हाँ। अरे भैया, वही दो नी यार, वही गंज अदरे जाए, वही राकेट। राकेट? अरे भैया, दीजो राकेट को पैकेट है। अरे, बहुत फटीका ले लिया मैंने तो, झोलो फुली भरा गयो यार। बहुत बहुत धन्यवाद यार भैया यार। अरे भैया, कहाँ जाओ, पैसा तो दे के जाओ। पैसा? अरे भैया, तम दो जणा इनंग से इनंग लोच रिया था, जैसे मैं समझो फ्री में दे रिया था। अबे साले, कोई फ्री में फटाके देता है क्या? दे इधर झोला। पकड़ रहा है झोला, निकल यहाँ से, जा। पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। साला, वो तो अच्छा हुआ इस भाई ने मुझे मारा नहीं, नहीं तो अच्छी खासी दिवाली मन जाती मेरी तो। आओ भैया आओ, आज बम फटीके लेके जाओ और ये अनार लेके जाओ, ऐसा जलेगा कि घर जगमग हो जाएगा। घर जगमग हो जाएगा? आओ भैया आओ। अबे साले सेठ, तुझे मैं ही मिला था चूना लगाने के लिए। अरे भैया, मेरी मजबूरी थी यार, कार धुलवाना भी था और जेब में 1 रुपया भी नहीं था और दुकान पे आना भी जरूरी था। अबे साले, बता मैं दिवाली कैसे करूँ अब? दिवाली? अरे तेरे को क्या खरीदना है, खरीद ले यहाँ से, अपनी दुकान है ये। हाँ, फिर ठीक है। ले भाई, ये ले ले, ये ले ले, इसको ले तू, इससे तेरा घर भी जगमग हो जाएगा। अरे भैया, वी बड़ा बड़ा पैकेट भी निकाल दो। ठीक है भैया। एक और दो बड़ो। हाँ, ये लो। और भैया, इनंग से लड़ भी दो। ये लो भैया। अरे भैया, वही लंबा लंबा वही भी दे दो, वही राकेट जो अदरे जाए। ठीक है भैया। ये ले भाई। अन भैया, वो बड़ी लड़ भी हेड़ दो बाबा। ये ले भाई। ठीक है भाई, भरा गया मेरा झोला, हो गया मेरा तो दिवाली का बाजार, जाता हूँ अब मैं। अरे भाई, तुम्हारे 500 रुपए थे ना यार। हाँ तो? अरे भाई, तुमने तो 5000 के फटीके ले लिए यार, पैसा तो दे के जाओ। अबे सेठ, तूने मुझे 500 का चूना लगाया था ना, वो तो तू गलती से पकड़ा गया, इसलिए तुझे 5000 का चूना लगा रहा हूँ। नहीं देने पैसे ऐसे, हट। अबे साला, मैंने तो 500 के चक्कर में 5000 का चूना लगवा लिया यार, और मेरी तो अभी तक बोनी भी नहीं हुई थी, हो गई मेरी तो दिवाली।